Шаерамы вань сыӵе возёс, «Колос» нимаськем. Со сярысь тодӥсьтэмез ӧвӧл, дыр. Лыдпусъёс сярысь уг вера, адямиос сярысь. Бадӟым табыш лыдпусъёсты адямиос кылдыто ук. Нош татын быгато ук огзэс валаса ужаны. Сотэк номыр но ӧй пӧрмысал. Валтӥсь табышсы, ог 85 процентэз, йӧллэсь но сӥльлэсь люкаське. Нош та удыс понна кыл кутэ туннэ куное Сергей Курбатов. Со сярысь мон туж ӧжыт тодӥсько. Яратэ кузпалзэ, куинь нылпиоссэ, ужзэ, дуно машинаосты но улонэз. Пыр-почгес ӵошен тодматском. Ӟечбуресь, Сергей. Ӟечбуресь. Вот программа кутсконын мон верай, туж ӧжыт тодӥсько шуса тӥледыз, но соин ӵош. Тӥ яратӥськоды кузпалдэс, куинь пиналъёстэс, уждэс, дуно автомашинаосты но улонэз. Шонер-а со? Ну, шонер, да, шонер. Ваньмыз прям шонер. Ну, кытысь тодӥськод, со ваньзэ уг тодӥськы мон. Интернет, наверное. А так, да, куинь нылпие, пичиезлы буквально кӧня, ар но ӝыны аресгес тырмиз. Улӥськом. Асьмеос ми ваньмы, что кышное, что мон Алнашысь, Алнаш ёросысь, кышное Вардечи гуртысь, ачим мон Шудраса Кибья гуртысь. Дышетскемын одӥг классын. Просто со пукиз азьысь партаын, мон бераз партаын. А так, тодматскемын уже, ӵош луим выпускноен, школьный выпускноысен. Вот ми уже, получается, кӧня, 2004-тӥ арысен уже ӵош, 10-тӥ арын уже кузпалъяським. Со 2010-э ик нылпимы вордӥськиз, нылмы Елизавета. Кыкетӥез милям погодкаос, Захар, ар но ӝыны кусыпмы, кусыпыз, и али пичиез тӥни Макар. Сыӵе интересный нимъёс тырим. Первыйзэ нимез мон, ну, кышно сразу шуи, таиз ныл ке вордӥськиз, ним мон сётӥсько. Мынам мамаелэн, ну, нэнэй шуиськом, Елизавета Степановна вал. Туж чырткем ужась кышномурт вал. Со милемыз весь сыӵе бурд улаз будэтӥз, чакласа, вӧзысь коркан улӥз ке вал. Солы вожъяськыса или синмаськыса мон тӥни ним сётӥ Елизавета. Потому что 85 арес вал солы, ми соин мотоцикл одиночкаен ворттылӥськом вал ай. 83 аресаз со скал пастуха вал ай. Ну, сыӵе чырткем кышномурт вал. Кыкнады но Алнашысь. Но вуэмын Вавоже. Ну, улон сыӵе зол берыктӥз, да, потому что уг малпаськы вал, что Вавоже вуо, тодӥсько ай, витетӥ курсын. Ну, малпасько вал, что городэ кылём, потому что кышно уже звали, а мынам пока тодмо ӧй вал. И, кызьы, чыжы-выжыос дэмлазы со колхоз хозяйствое. Мылкыды пе ӧй вал гуртын пе ужаны. А отын как раз зоотехник кошкиз управление, и со вакансия кылдӥз. Ма, кин тодэ, не знаю, мон малпаськи. Звонитӥ отдел кадровой. Отдел кадровой звонитӥ но, верасько, шуизы то, что опыт работы пе кулэ. И вераськон куспамы милям телефонмы кысӥз. Мон нош ик звонитӥсько, звонитӥ но, кутӥз телефонэз уже Владимир Анатольевич Красильников. Лыкты пе, чаклалом, учком. А со, пока мон 13 маялы тӥни лыктыны малпасько ке, со уже ветлэм ГСХА-е, сельхозакадемие, уже разведка лэсьтэм. Соин, да, 13 мае мон тӥни лыктӥ, всё пе, лыкты. Корка пе быръе аслыд, выль корка, и вот сокыен мон, дышетскондэ быдтӥд ке пе, толэзь пе мамаослы пе юртто но ужам пе кутске. Вот сокуысен, 30-тӥ июльысен ужан кутски. Малы Алнашад тӥ ӧд берытскы? Кошкемын потэ вал Алнашысь. Весь управлениосты но уж утчаса ветлӥ вал мон. Соку ке пока отпуск сётӥзы тӥни мыным ко до 30 июля. Умой хозяйство, вариантъёс ӧз сётэ. Соин мон лыктӥ татчы, Вавоже. Алнашъёс табере гырпумзэс куртчыло дыр. Не знаю. Ну, мон шуисько тазьы. Адямиез лэсьтэ, милемыз воспитать кариз Владимир Анатольевич. Потому что ми вань пинал специалистъёс, особенно тани главный специалистъёс, ми пичи руководительёс каждый отраслез. Ми потому что асьмеос лыдъяськом, бюджет лэсьтӥськом вуоно арлы, например, кӧня ми йӧл кыском, кӧня сӥль вузалом, кӧня будэтом, и сое ми поттӥськом уксёлы, кӧня ми сое вузалом. А сое, чтобы лыдъям понна, то всё равно тодыны кулэ, изучать карыны экономикаез, бухгалтериез. Далее, и со уксё или сӥль поттон понна мар милем кулэ. И ми сое ваньзэ, каждыйзэ килограммен ваньзэ доказывать кариськом Владимир Анатольевичлы. И вот лэсьтӥськом ми сыӵе бюджет быдэс арлы. И первый аръёсы лэсьтыку, со йӧл бюджет, йӧлэз, про план. Паймоно вал, кызьы мон со, например, тодыны должен, кызьы октябрь, ноябрь толэзе, шуом, например, 19-тӥ арын, кызьы мон должен тодыны декабре, 20-тӥ арын со йӧлэз поттом. Суредаськод, ну, пӧрме. Тодӥре паймоно кадь, да. Вот мимо цифра, ачиз кыске, а мар со показателез. Я собере вот ужамъя уже кышкано ӧвӧл ни бадӟымесьгес цифраос гожтыны планэ. Потому что всё равно мылкыдэз со ӝутэгес, и всё равно чуть, если даже ум тырмытӥське ми со планэз, но чуть-чуть всего ӧжыт уг тырмы. Вавожъёс умой пумитазы, «Колос» умой пумитаз. Туж умой пумитазы, потому что пинал специалистлы туж шер удалтоз сыӵе условиос, во-первых, ӝутэмын. Во-первых, хозяйство туж провор. Не только уж дорын гинэ, а ещё дорын туж умой мед улоз. Например, со корка ласянь но. 85 квадрат, ваньмыз полностью, со всеми удобствами, кызьы шуо али, городской квартира. Со городской квартира кадь лэсьтэм корка. Ваньмыз пушказ вань. Полный хозяйство. Считай, выль. Со тоже шер хозяйство сое сётыны быгатэ. Кӧня мон учкисько егит специалистъёс шоры, кудъёсыз гурт удысын ужало, мынам котьку но юанэ кылдэ. Мон паймисько но, синмаськисько но огдыре ик со адямиослы, кудъёсыз быръё вот гурт возёс ӧнеръёсты. Гурт возёслы кулэ ӧнеръёслы. Малы зоотехник? Мар малпаса егит пияш быръиз аслыз та удысэз? Ӧй быръе. Улон ачиз быръиз отчы. Сельхозакадемие поступать карку 2004-тӥ арын, получается, мон сдавать карисько али, мон но уг асьме, ваньмызлы кулэ ӧвӧл-а, экономистэ мынам но. Тоже озьы ик экономистлы документъёс сётӥ, и выль специальность потӥз вал: технология производства и переработки продуктов животноводства, ТМППЖ. Всё, кафедра зоотехнии ик вал. Вот, мон как раз заявление сётко, экзамен сётко тоже отчы. Но балл ӧз тырмы, и кошки мон, кыли зоотехние. Заявлениеме гожтӥ но, и потӥ зоотехние. В итоге вот соку пумен кыли зоотехние. Ум ӝалляськы-а табере? Уг, ваньмыз умой. А нош анай-атайёсты мар шуизы, куке тӥ верады, что Вавоже кошкоды ужаны, улыны? Ну, лэземзы уг поты вал. Кыдёкын, шуо. Кыдёкын, шуо. Соин али тани так трос пудо вордо, ӧжытгес ветло куное. Но табере сюлэмзы буйгаз ни-а? Буйгаз ни, а. Буйгамын, шумпото, ушъясько. «Колос» возёс табышез 85 процентэз потэ йӧллэсь но сӥльлэсь. Со туж бадӟым кыл кутон, туж бадӟым ответственность. Уйёссэ иземды луэ-а вообще? Ну, первый уг луы вал, 4 часэ сайкаса, валтӥсь зоотехник пуктэм пыр часэ секыт вал. Нош али уже технология пуктэмын ини, и тау бадӟым верам потэ именно специалистъёслы, потому что почти ваньзы пиналэсь, капчи мылкыдэн, и мар ке косӥськод ке, и не только косэм. Один в поле не воин, шуо. Нош именно ӵош вераськыса, кенешылыса, сыӵе умой, шонер вариантъёсты кылдо. Арлы быдэ внедрять кариськом выль кыӵе ке но технологиосты, компьютерный. Уже тани кыкетӥ арзэ сюдӥсько, ужаськом ини, уже каждый миксер-кормораздатчикын милям компьютеръёс луо. Ми сое уже каждый миксеръёслы уже бумажкаен сьӧраз ум ветлӥське ни, компьютерен лэсьтӥм рацион, протокол, сое келям через GPRS, через интернет келям миксере. Со непосредственно миксерлы вуэ, кӧня, кыӵе рейс, кыӵе состав, кызьы мар, ваньмыз солэн уже вуэ. Малпаськоно ӧвӧл ни, только кнопкадэ зӥбылы. Мон шонер валасько, табере зоотехниклэн, валтӥсь зоотехниклэн ужез компьютер сьӧрын. Каллен, каллен, к сожалению, озьыгес луэ, да, потому что пыдын валан уг луы ни, ваньзэ ортчыса, потому что компьютерен тон цифраосты адӟиськод ке, например, со цифраосты, уже корректировкаос шаплыгес лэсьтӥськод тон, чырткемгес. Например, сиёнзы ӧз тырмы тонэ, тон шаплыгес процентовказ будэтӥд, уже тынад через 15 минут уже рационэд уже мукет ини. Тали сюлэм гань-гань-а зоотехниклэн кадь? Ӧвӧл ай. Ӧвӧл. Но со уз но луы гань-гань. План пуктӥськом каждый арлы, чтобы 16 процент минимум ми добавить мед каром йӧлэз. Вот, а вуоно арлы ма цель пуктӥськом тани асьмелы, чтобы 100 тонна, кызьы вераським, вань. Каждый нунал, чтобы 100 тонна мед луоз. Тӥляд кинлэн сямды? Вот тӥни та гурт удысын но яратон. Мамелэн дыр. Мамелэн дыр, потому что мынам атае-то востэм, лишний раз уз вераськы со. Каждый кылзэ кыскыса поттоно. А именно характер анайлэн. Со сыӵе. Сыӵе предводитель гуртамы дорын со милям. Кытчы мар ке лэсьтоно, пуктоно, со пукоз, сётӥз, со лэсьтыны кулэ. Ну, со характер именно анайлэн. А тусын-мугорын атае. А нош асьтэ нылпиостылы, вот, сямдылэсь кыӵе палзэ одно ик сётысалды кадь? Вот тӥляд сямысьтыды соослэн сямазы мед пыӵалоз одно ик. Ну, тазьы чакласько, нылпиосты адӟисько, тазьы пичиысен. Ныл-то копия характерын ачим. Весь, тоже весь пичи, вот, турттэ, азьлане, азьлане, азьлане. А пие кышно кадь, спокойный, рассудительный, со малпаськоз, сразу уз вера, пичиез пока валаны уг луы, но тоже чырткем соиз. Ну, пиосмуртлы сыӵе ик луыны кулэ дыр со, потому что, кызьы со, мон асме чакласько, что чуть-чуть даже, кызьы шуо, вспыльчивыйгес чуть-чуть. Сыӵе кулэ ӧвӧл пиосмуртлы луыны. Вот, а пие сыӵе малпаськоз, но интыяз куаль гинэ вазёз. Кышноен характер сыӵе. Вот кышное мынам, со точно сперва дас пол мерталоз, собере гинэ огпол вандоз. Соиз характер сыӵе. А мон чуть-чуть дыртӥсьгес. Куинь нылпиос. Соос но шуизы ке, ми гуртэ бертом, гуртын ужалом, мар шуоды соослы? Пумит ум луэ, ну. Гуртын али улыны можно. Гуртын улыны можно. И туж достойно, причём, тани милесьтым, что сыӵе верано ке. Милям ведь котьмар вань. Шуоно ке, например, со секция, спортивной секция шуиськом, тани горын мынам эшъёсы трос, эшъёс горын. Тоже чисто нылпиосыз нулло. Ми пе нылпиосмес нуллӥськом час пе отчы, час пе татчы. Ми тоже нуллӥськом. Ми локчын ветлӥськом, тани, например, нылы танцен выре вал. А али всякий со самодеятельностен, арганэн шудэ бадӟымез. А тӥ лыжный али куасэн но вырын кутскиз. Любой вариант, возможность вань. Пие кыкетӥез хоккеист, каждый нунал ми сое ворттӥськом Вавоже, 17 километр. Нуиськом, ваиськом. Мылкыдзы вань ке, главное, мылкыдзы мед луоз. Кыкетӥ арзэ милям тани туж визьмо пиосмурт вуиз школамы, Брыжинских. Туж молодец, ми тау шуиськом солы, шахматэн заниматься кариське. Милям нылпиос уже республиканский и всероссийский конкурсъёсын онлайн шахматъёсын шудо, участвовать каро. И со шахмат тоже ведь логический мышление, мон, тани, жаляса верано, уг быгатӥськы шудыны. Ныл дышетэ монэ али шахматэн шудыны. Пие тоже дышетэ. Вот. Ну, котьмар вань гуртын милям. Спортэз веранэз ӧвӧл ини. Спортъя милям Владимир Анатольевичлы туж бадӟым тау шуиськом ми быдэс гуртэн, колхозэн. Милям котьмар вань. Что тир, что теннис, что бильярд, что тренажёрный, фитнес-зал. Куинь спортзал. Любой вариант. Освещённый лыжный трасса, бесплатный прокат. Просто ещё куасэн бызьылэмед понна ещё уксё сёто. Куасэн бызьылэмды понна тӥледлы уксё сёто? Да, да, да. Планъёс вань, каждый возрастной план, нормаос, например, каждый возрастной аслаз вань нормаез. И вот соосты ещё премировать каро. Но мон спортсмен ӧвӧл, к сожалению. Кыӵе ке но тӥляд зарни колхозды, зарни гуртты. Ну вот со пиналъёсыз стимулировать каре. Мар ещё мон уг тодӥськы на тӥляд колхозды сярысь? Тӥ-то точно ваньзэ тодӥськоды дыр. Но адямиос тыро, куасэн бызьылон понна уксё тыро, а тӥляд. Да, ещё куас сётозы, ещё ботинка сётозы ваньзэ. Бесплатно ваньзэ. Пичи дыръяды кин луыны малпаськоды вал? Космонавт? Ӧвӧл. Всё. Третий классын-а, мар-а, дышетӥсьмы Юлия Филипповна Орехова юаз, кин пе луэмды потэ. Кин ке но вертолётчик, кин ке но тракторист, кин ке но, вот, ньыль кузя вал ми классын, гуртамы, Шадрасак-Кибья гуртын, до четвёртого класса. А ми собере уже пыдын ветлӥм Варзече. Я, мон шуиськем: председатель. Малы пе председатель? А соку вал милям тӥни со руководитель, тӥни со Владимир Алексеевич Медведев. Мамаелы пе шуко: вот пе, мыным пе кельше, кызьы пе со дӥсяське, тани ветлэ чылк-чылк костюмен, чебер машинаен. И вот мон со шоры, видимо, вожъяськыса усиськи. То, что а механизатор-то, атае-то механизатор вал, асьло комбайнэз, ну, кыӵе ӵукна кошке, 5 часэ, 11 часэ бертэ вал со уин. И копак мог ук ай, копак тузонэсь. Видимо, вот мон со шоры, видимо, вожъяськыса усиськи. Кин тодэ, пичи дыр малпанъёсты зэмалозы но. Тодэ? Уж юнматоз. Но вожъяськымон должность ӧвӧл. Жаль потэ мыным вал тӥледыз. Потому что покой-то ӧвӧл чик. Милям хоть выходной сын хоть пичи ке но покой вань. Но тоже весь телефон вылын. Но солэн-то вообще. Вожъяськымон должность ӧвӧл. Семья вань ук ай. Семья. Потому что уждун басьтӥськод ке, уждундэ кызьы ке но, не только уж дорын сое кытын ке быдтыны кулэ, кызьы ке но адӟеме потэ улонэз, дуннеез. Ну, пиосын ветлӥськом, например, туэ ветлӥм пазялъёсын тани гурезьёсы, Пермский крае ветлӥм. Ой, чебер. Кин гурезьёсты ӧй вала, рекомендую. Сплав вал милям. Туж чебер, шулдыр природа. Толалтэ тоже мед потэ озьы ик, пичиосын. Сыӵе тунсыко фраза: уждун басьтӥськод но, уждунэз быдтыны кулэ ук ай. Конечно. Тон уждундэ басьтӥськод ке, не так чыр-пыр быдтэм кулэ кадь ӧтемын. А чтоб, ну, например, чтоб с пользой и кызьы ке но хоть нылпиосын времяпровождениен хоть мед просто пичи ке но уждун. Потому что мынам, потому что озьы ӧз быры, пичи дыръя ку. Мон первый раз Ижевске вуи 11-тӥ классын, одӥг пол всего лишь городын вал. Соин дуннеез адӟытэк будӥм. Соин, колхозэ вуыса, ӝыны дуннеез адӟи ни. Вот ещё одӥг стимул пинал специалистъёслы и кин уг малпа гуртэ мыныны. Потому что али вань туж бадӟым возможность дуннеез адӟыны, причём дуннеез адӟыны бесплатно. Туж трос предложений, например. Ну, может, милемлы, то, что бадӟым колхозлы тоже предложение сётӥсько. Семинаръёс ортчытъяло кыӵе ке но мукет странаосын, именно изучать карод, возьматод, ну, тӥни со, кызьы соослэн ужало, и кызьы соос внедрять каро асьсэ кыӵе ке но продукциез, именно со за границаын. Командировочный путешествие, со мар нимаське ни со. Со командировочный путешествие луыса, кытчы тӥ вуылӥды? Ну, вал Германиын, Израильын, Голландиын, Турциын, вроде даже Грузиын, да, Грузиын вал ещё. А ну вот мар паймытӥз-то? Вот кунгож сьӧры вуэмды бӧрсьы, кунгож сьӧрысь улонэз адӟемды бӧрсьы, гурт возёсэз адӟемды бӧрсьы, мар отын паймытӥз? Ну, каждый кун мог, каждыез асьме. Израильез малпаськом вал туж чылкыт и туж, кызьы со, передовой шуыса малпаськом вал. Паймим. Чунари вотӥсьёс, ну, да, почти чиньыосыз эктӥсь. Со чунари ватӥслэн, наверно, мон быдӟа арез вань дыр ни со. Но отын компьютеръёс вань, современный. Но именно как чистоплотности самой кельшиз Голландия. Во-первых, калык почти мон ӝуждаесь ик, даже мынэсьтым ӝужытэсь, мон соос пӧлын как будто вот тадьы ачим. Отын ик вордӥськемын. Да, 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 бадӟымесь мугоры. И чылкыт, и туж современный. И Германия асьме выллемгес. Ну, милям выллемгес. Гидъёс сыӵеесь ик по оснащённости. Сыӵе шуод-а, мар-а. Милям гидмы, шуом, Германиын кадь. Но оборудование Даниысь, шведъёслэн, соиз отысь, кормовой центр Израильысь. Но именно, кызьы со, лэсьтэмез милям, может, умойгес, именно по компоновке, кызьы ке но высота, всякий ширина, соиз, может, умойгес. А именно со технология-то ваемын-то, к сожалению, отысь. Не асьме дорысь кошке технология, а именно отысь лыктэ. Хотя со асьмелэн, асьме малпанъёс, со карусель, ёлочка, со ваньмыз асьме Советский Союз дыръя ку, кызьы со, учёнойёс малпам технологиос. Соос просто нуизы, вот, электроника, программа доры нуизы. И асьмелы келязы. Со жаль так-то. Ну, асьме сырьевой страна луэмын, к сожалению. Луэ-а вераны, тӥляд сыӵе улонды, кыӵе вот луыны кулэ? Ну, кин ке но шуоз, что да, умой луэ, кыӵе кулэ. Но милям «Колосын» сыӵе ещё вал. Милемлы мар ке но всё равно уг тырмы. Может, со огетъя, огет шоры, шуом, мар, учкыса, кызьы со, стимулировать каре ог-огдэ. Там кыӵе ке но соревновательный мар ке но момент вань милям. Машина басьтӥськом, огет тоже буква лапас пуктӥз. Блин, надо тоже лапас пуктыны кулэ. Не же весь соревновательный. Ну, может, ну, со кулэ. Сыӵе соревнование. И Биягурт со сыӵе, что бигер калык кадь. Пичак вань манерез. Огез мар ке лэсьтэ ке, чебер, мукетыз сое лэсьтыны кутске ни, копировать карыны кулэ. Со вот тоже умой показатель. И со урод сям ӧвӧл. Ӧвӧл. Потому что гурт воштӥське. Но туж тросэз так тоже дышетско, что гуртын улон туж секыт, шуг, и вообще отсы мынонэз ӧвӧл. Бертсконэз ӧвӧл. И тросэз анай-атайёс но пумит луо, ну, пиосмы мед бертскозы шуса гуртэ. Ну, конечно, секытгес. Тани мынам куноос вуо ке, соос, куноос доры мынӥськод ке, тани городэ, соослэн проблема: кин жагзэ куштоз урнае. И вот кышнонзы кесясько. А гуртын тӥляд сыӵе проблемаосты ӧвӧл. Тӥляд, например, картошка кулэ гинэ ӧвӧл ке, со кабарен ке сомында. Но бакчаед буш медам кыльы, мерттыны кулэ. Ещё сосед учкоз, бурьян будэ шуса. Тон сое должен урыны. Куспетӥ ужатэ гурт. Тани, например, мон малпасько, что тани гуртын милям калык механизатор и животновод. Кышно-картъёс. Ну, соос городской калыклэсь больше зарплата басьто. Соос могут тани со бакча, например, вордытэк, но гуртын сотэк уг лу. Кулэ, тон сое кулэ ӧвӧл, но тон сое на автомате будэтӥськод, да и кыӵе приятно, например, аслэсьтыд будэтэм емыштэ или сильдэ, или животтэ вандӥськод, достаточно сильдэ, чем кытчы ке но магазин сюктыны. Да, магазин басьтыны можно дунтэмгес, азьло тани пудо вордыса силь вузасько. И вож потэ ке, ещё городскойёс вуо ке тани куноосы. Ой, пе, вот, пе, хорошо, у вас, пе, всё своё. Но, шуко, со инмысь со уг усьы, сое будэтыны кулэ. Тӥ, шуко, дискотекае ветлӥды, ми, шуко, тани сое будӥським, будэтӥм. И дышетӥськом, соослы мораль лыдӟисько. Программа йылпумъяське ни бере, мынам всё-таки юан сётэм потэ. Гуртын луэ улыны егитъёслы, лыктоно гуртэ, секыт ке но, шуса валасько мон. Луэ. И туж умой луэ. Потому что и вожъяськымон даже луэ. Тани городысь эшъёс лыкто ке, даже вожъясько, что ми гуртын улӥськом умойгес, или милям ваньмыз вань, чем соослэн городын. Вот. И мон малпасько, ужаса, и шуд ещё должен быть адямилэн. Шуд, самое главное, шуд. Но чтоб тон интыяськыны, тон должен, кызьы со, шуд луыны. Именно адямилэн должен шудэз луыны. Кытчы ке но удалтонлы-а, мар-а. Вот озьы малпасько. Тӥляд со вань. Тӥледлы удалтӥз. Мыным удалтӥз, да. Мыным удалтӥз то, что мон шеди «Колос» эштосэ и сыӵе умой коллективе. Туж бадӟым тау ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Ӟеч луэ. Туннэ куное вал Сергей Курбатов. Егит ӧнерчи уд шу ни сое, стажен но бадӟым тодон-валанъёсын ӧнерчи. Аслэсьтыз ужзэ быгатыса но яратыса быдэстӥсь адями. Нош выль куноен, выль улон сюресэн тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.